अरे बारे, यो कसो काम रोज को रोज? पोटा तोको गाया भेंस्या का, माथा में गोबर भरी गयो, मो लागे देखा, मारे दिमाग की गोबर भी हो देगा। का रे पिया, क्या है रे तू? यहाँ पासे वाड़ा में हूँ, गाया भेंस्या के सारो पानी ने पोटा तोकी रियो। का रे तू, मने क्यो कतरा दन वी गया के यो गुलूप खराब वियो, यो हेड़ी ने वहाँ घर में ते दूसरो लाई ने लगई ले, तने लगाया कोनी हाल तक? अरे, थाने मो गाया भेंस्या का काम में लगे ने, मारे दिमाग ही गोबर हुई गयो, मो कई याद ही नी रे कई भी, जो भूली गयो होगा मो तो। मो काकसा के हंडे परगाम जीमा जई रो, तो देखी लीजे दपोरा, सारो पानी कर दीजे ने, और बके देखी लीजे दपोरा, गाया भेंस्या ने। हाँ, वो तो सब कर दूँ, पर मो यूँ की रो के काले राते हूँ पाणत करवा गयो तो, जो मारा बूट भी फाटी गया, ने वा जर्सी तो कदी फाटी गई, वा तो 2-3 साल हो गया, थी देवाड़ी नी रा। जो मु कही रो के मारे जर्सी ने बूट ल्याजो नी यार, आज गेला में थी या नीमच में थी। जर्सी ने टोपा ने शाल ने कामल सब पोर तो लाया था ने, कई फाटी गया? तने फाड़ दे होगा जान करने भी तू। अरे, मारे हंडे हंडे थाको ई दिमाग कमजोर हुई गयो कई भाई जी? पोर कोनी ने परार, काकसा नाना भांडा में लाया था थी, शाल ने कामल जर्सी ने, 2-3 साल वैया पसे फाटे कोनी कई? तो शुकर जे के थारा बड़ा भाई का वणका सोटा पड़ गया, जो भी पहन लीजे तू, ने तो को दीजे, वे पहन लीजे, आई जागा वैसे थारे तो भी, ने सीतरा भी पहन लीजे उनका। अरे, यो कसो काम है यार भाई जी, एक तो पाणत कराओ ने, गाया भेंस्या का पोटा होराओ ने, सीतरा उनका पेराओ मो, वणे तो नवा नवा देवाड़ो ने। अरे, वणे देवाड़ रिया, तू कंपनी में काम भी तो कर रियो, वो भणियो, जो उनकी नौकरी लागी गई, ने उनका पाया थी कमाई रियो, ने आप तो भणिया ही कोनी, जो बजे भेंस्या का पोटा तोको के, आप भणता तो आप ही देवाड़ता। अबे वो भण रहे तो उन टाइम पे वणे भी मोबाइल देवाड़ियो, तो थोड़ी देवाड़ियो, थन क्यो के मोई देवाड़ो, तो तू भणतो तो थारी की होवे तो के, आप भणे ही कोनी, या तो आपकी गलती है तो। कई यार भाई जी, थान तो मो देखा गौशाला वारो हमजी मिलियो देखा, ना संग 10-15 ढोर लाई मिलिया ने, आखो दिन बराना में राखो, मार दिमाग ही सारवा लगो बे, ना गोबर भरी गयो देखा, मोशो लागी रो में। हवा, मारे जीमा जाणो परगाम, ने मां मोड़ो वी रियो, पसे आस पड़े बात करांगा फेरा भी। हव, भले कदी करो बात, भले अबार करो ने, भले आस पड़े करो। जर्सी ने बूट तो नवा लईन रहूँ मु, पुराना तो न पेरूँ मु, कई भी वई जाओ भले। हाँ, देवाना तो पड़ेगा, भले कई भी जाओ, नी तो मु काम नी करूँगा। हाँ, हुन लीजो भलाई।